Ya'ahowu, Pak Mare. Hana siga-siga, Pak, heso lumalö? Ya'ahowu, Ketua. Möido ucek proyek si sara hö, Ketua. Aine samatö, Pak, tebato ita ba da'a, lö base ita wa talau cerita. Oke, Ketua, tapi lö fataha do, Ketua, eh? Yo, mau manö tagö, Pak Mare? Ba da'a ba kucin da'a, aku jiwa ka jiso baru-baru ba. Ani yang tagö. Eh, ya iya, Ketua, eh. Lau, lau, lau. Aine, Pak, möi ita yomo. Olo ka dede na no ohori faru-faru bai, Pak, eh. Börö mohori lafaru khai si rono. Löfa kamu la bersihkö, mai. Aine, Pak, eh, ba. Hadia lö tödömö mencalonkan ba 2024, Pak? Rencana hadia maksumö, Bapak? Na rencana untuk mawawuwu sa'ae, Pak, eh? Lö'ö. Toböna khögu si sabua. Hadia lö tödömö mencalonkan diri, Pak? Hana makin bingung ndra'odo, Bapak. Mencalonkan anggota, na ucalonkan ndra'odo andre tobali anggota TNI, ma anggota polisi. Tebai sa'ae, Pak. Na döfigu no 45 fakhe, ba ufaigi-faigi gi wawa-wagu. Samete koto, lö latema khögu, Pak. Lö sa'ae lewa na mendaftar tobali anggota TNI, ma anggota polisi. Maiki khöda beku. Si mane hadia maksugu, Pak Kamare? Eh, hadia maksumö, Pak Ketua? Hana mau dodona meza. Te, aku batu teman main no ide-ide do andre. Oi fasugi-sugi. Kalau uföna'ö, ufake ndra'ugö. Taha ua da'ö, Pak Kamare. Ya'ugö, alio emosi. Tenga hadia ia ba ubözi meja mai. Wa'ö khögu mendaftarkan tobali anggota andre. Ya'ia da'ö mencalonkan diri tobali calon anggota DPRD ba 2024 andre. Börö me ufaigi-faigi Pak Kamare da'a. Na ba cara berpakaian no cukup luar biasa ba, molakhö-lakhömi. Ba ufaigi-faigi Pak Kamare da'a, aga bebe dope-dope ma'ifu. Aduh. Ta bergabung, bing. Usulkö ndra'ugö tobali calon anggota dewan ba 2024. Na omasi Pak Kamare ba tola tabantu, ta'alui lala, ta'alui relasi, ta'alui jalan keluar, ena'ö tola sukses ba 2024. Wow, wai mai sama suli-suli halu föna ndra'ugö, Pak Ketua, eh? Börö bologö dödömö, Pak Ketua, eh? Mo yawa emosigu. Ba tiang gi börö-börö kelusa mena mai ta. Ba, aha weta sa'ae jasgu andre? Weta gei, ya wa, pola gu andre. Börö, biasa lö tota'a sa'ae na no miyawa darah tinggi khöda. Abua ta na ifuhögö Pak Ketua wanema limö, tenga hadia ia. Na masalah baru sa memang betul, na ufake baru ya'odo, molakhö-lakhömi. Börö me baru-barugu, baru-baru internasional, tenga baru-baru nasional, dan na masalah dope-dope, memang u'akui jujur ndra'odo, tenga sombong. Na dope-dopegu aga bebe. Ba, oya nasa, nasa ba lamari na jeleu oi. Oya ba bank BRI, BNI. Ba, situali kenalagu ya da'a, Pak Ketua. Ya'odo andre dasarnia tenga niha partai, ba tenga niha politik, ya'odo andre pengusaha. Muar manö ndra'odo lobali-bali usahagu. Andrö ragu ndra'odo na mencalonkan ba 2024 andre. Hulö lö nyambung. Moroi ba perusahaan, masuk ba politik. Hewisa menurut Pak Ketua? Justru da'ö ia, Pak. Uwa'ö khömö, börö me ufaigi ndra'ugö andre pengusaha ba ebua gi modal. Ba Kabupaten Sitadoro andre khöda. Fefu zi möi anggota DPRD, oi ira pengusaha. Lö moguna sa'ae gelar S1, S2 ba da'a, S telu, S teler pun, Pak Ketua, lö moguna ba da'a. Yang penting wai so gefe ba mangazali. Andrö usulkö ndra'ugö. Asala afönu dödömö mai, Pak Kamare. Tasukseskö, 2024, tasukseskö. Ba na si manö wa, Pak Ketua. Fao dödögu. Awai, saboto ba dödögu andre. Ya'odo andre lö hadia partai. Hewisa tola usulkö ndra'odo sebagai calon anggota dewan 2024 ba lö hadia partaigu. Hewisa wamaigi wa, Pak Ketua? Ah, no u'ila wa masuk ba da'ö pertanyaanmö mai, Pak Kamare. Hana abu dödömö da'ö? Hadia lö ö'ila ndra'odo andre? Wa Ketua Umum PDA. Ketua Umum Partai Dou Ami. Jadi, fao ita ba partaigu yai, ba Partai Dou Ami fao. Ta'usulkö ndra'ugö tobali calon anggota dewan 2024, tasukseskö. Saling kerja sama ita. Jadi, na sukses ndra'ugö dania, fao ma omuso dödöda. Ami khögu, perjuanganda pun berhasil. Ija menai, Pak Ketua, olifu ndra'odo wa Ketua Umum Partai Dou Ami ndra'ugö, ba awena si manö da'ö sa'ae, Pak Ketua. So aka. Sura nomor WA-gu. Ena'ö na berkomunikasi ita sa'ae alio manö. Ah, no so khögu nomor WA-mö sa'ae, Pak Kamare. Si manö da'ö, so zi penting niwa'ögu khömö. Sebelum wa berhasil ndra'ugö andre möna tobali calon anggota DPRD ba 2024 andre, usahakö wa pakaianmö pakaian sederhana manö. Efa'ö berbaur ba masyarakat, ba ngide-ngide'ö ua. Ena'ö, lamane-mane ira masyarakat dulu. Ah, molawa Bapak da'i, fahuhuo ba niha mbanua. Börö, waktu si manö da'a, waktu wangangai tödö niha mbanua. Jadi, facua lö möna ua, ta'usahakö, tafalua zi baga. Ta'usahakö, talakukan si terbaik ba masyarakat, tahalö-halö dödö niha mbanua. Ena'ö dania, möi-möi dödö niha mbanua, maigi-maigi ya'ita göi ba, na pas ba hari pemilihan dania, ba, larugi ba lama'ahö'ö ya'ita, börö me la'ila aga buat-buata. Oke, Pak Ketua. Baga sibai saran moroi khömö da'a, memang betul wa sa da'ö. Lau. Untuk sementara da'a ua, pakaiangu, pakaian sederhana-sederhana manö, efa'ö göi, ba u'usahakö berbaur ba masyarakat, lö beda-bedakö. He masyarakat si oya gefe, ba he göi masyarakat si lö oya gefe, tetap ujalin komunikasi yang baik. Ba lau bale, Pak Ketua. Ufaigi-faigi, ahatö bözi dua, möi do ucek perusahaangu. No sa'ae fara'u tanga ita, Pak Ketua, ya. Oke, aka cabut ndra'o ua. Komunikasi selanjutnya melalui WA manö. Oke, Pak, böi olifu tujuan utama, ya. Tasukseskan 2024. Bersama Partai Dou Ami, masyarakat Kabupaten Sitadoro da'a tola sejahtera.